Ema Atai. Ukpọñ Atai. Oku Atai. Adim Atai. Yebap Atai Iboku. Atai Iboku. Atai Iboku. Oo. Sustain what he put in place. Yes. Maybe we may see your picture. Your picture. Oje, yebap Efịk Eburutu. Efịk Eburutu. Efịk Eburutu. Yebap Okpokoro Otu Mesembe. Okpokoro Otu Mesembe. Oh. Abasi enyọñ. Abono nnyịn fiọñ ibo. Ibo mana mi o. Baik, ida nam urap sama. Tebap. Mụrụ ubọk iba edi oro. Nditọ Adiabo ẹdụk ẹdi. Ẹdi ndidara ye nnyịn. Ẹdi ndidara ye befu Efịk. Ndiwụt inem esịt. Ke ikpe emi ẹkekotde nnyịn ikikade. Efịk ekan. Ẹma ẹsịn nnyịn ke ebekpo. Yebap ebekpo. Uwe. Tọñọ uwem akama ọsọñ mmọ. Mmọ ẹdi esịt Efịk kiet ke Adiabo. Nnyịn ke Efịk Eburutu. Emi ẹdụkde ẹdi mfịn emi. Ndibere ye nnyịn nnyụñ ñwụt inem esịt mmọ. Kpọk. Kpukpru ndem ndisañade mmọ, ndisañade isọñ. Ẹbere ye mmọ, ẹbere ye nnyịn. Tọñọ uwem akama ọsọñ. Edi iditre ke inọ mboro. Mme idiọk owo, mme ntem ntem owo ẹsịne do ke ebuka. Ẹdu se ke iyem ida mmọ ndọñ utom, ida mmọ idọñ utom. Inyụñ ikpọhọre mmọ isio ke ebuka oro. Yebap Efịk. Uwe. Yebap Efịk. Uwe. Efịk kpukpru mbụk. Kpukpru nti owo. Kpukpru nditọ Efịk. Eke ẹdude ke inem esịt ke se itịbede mi. Bọk, bọk iba. Yebap Okpokoro Otu Mesembe. Okpokoro Otu Mesembe. Mesembe. Ekpa. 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 Oh.